January 2026, Christian Hlabu number 71. Lungmawi hawngtu, Reverend Deputy Pathumthangna. Local Committee, Christian Nuhmei Pawl, Christian Ṭhalai Pawl, Christian Pakalai Pawl le inneituhai. Ni ngan ta chun hun bi, inneitu le a nungnunghai ei ko ding a nih. Hun tawpna hla lo hang sa ei tih. Ka lungphun hi, hi taka hin suklangin a um a. Genesis bung 35, chang 19 le 16-a chun hieng hin lo inziek. Chuongchun Rachel chu a thi a. Benjamin a nei ding ṭum a na. Chutaka chun a nau neina a chun hlangtuo tlak takin a thi ta a. A nuhmei hmangai em em chu chutaka chun a phum ta bawk a. Chuleiin chun ama hrietzingna ding chun chu lung chu a phun ta a, Jacob-in. Chu chu Bible-a ei hmu chu. Chuong tak chun eini khawm vawisun hin tuta kan suklang ang khan, hrietzingna lung hi a ṭhen chun thlanmuola dam ei phun a, a ṭhenin ei ina dam, a ṭhenin ang khan ei ngainatna hmunahai ei siemrem hlak a. Chuong le tak chun vawisun khawm hin chu lungmawi chu ei hang hawng ding a, ieng khawm ni raw se. Ei zuk hril nuom tak el chu lai hin, mihriemin ei hmangaihai, ei lainathai hrietzingna dingin lung ei phun hlak a ni chu. Chu chu thil tum tak pakhat chu ni. Chuong tak el chu ṭhelh ni chuong naw ni hai, mihriem khawmin hi, Pu Hlimpawl le a sunghaiin ropui takin vawituk hin, khuolinzin mihai le khuosung mihai khawm ei hmai naw ding a chu thil chu. Chuong tak el chun ei Lalpa Isu Krista hung nawk pha chun, eini hi taka vawisuna lungmawi ei hawng dinghai khawm hi, lo zal tahai le lo in tahai hi Lalpan a hmai naw ni a. Chutaka chun boruok a zuk lak kan um ta. Nang le kei vawisun hrietzingna lung phuna hawngtuhai po po hi Lalpan chu hmun chu lei rengin a mi la ṭhuoi khawm ding a nih ti hi. Hei chu ka hun tawite a Jacob-in Rachel lung a phunna le inzawma ka hung suklang ni sien la, Lalpa Pathien a thu mal mi sawmpek raw se. Pathien hming thangpekna le inzawm, lungmawi hawngna ei hang nei ding a. Pathien hmingin ka hawng a nih. Amen. A mi thlatu kan pi le kan pu, an nauhai, an mo le an makhai, an tukhu. Kan pi le kan pu Thangtuaruma Pangamte, kum 64. Thi ni, ni 21, thla 8, 1945. Chongi Sinate thi kum 1950. Bu feizawn an thlo, tangka 1800 an lam. Sel pasari an sun, serthlum huon an sukpuitling. An nauhai, Khawngsingpui, Ngamṭhazing, Ngamthangvung, Zatlingpui, Ngamtinkhum, Hrangchawivel. Khanghai kha an thi kum indawt dan chu 1981. Khawngsingpui kha a na, Ngamṭhazing kha 1945, Ngamthangvung kha 2013, Zatlingpui kha 2013 tho, Ngamtinkhum kha 1978, Hrangchawivel kha 2013. Phuntu an tuhai tiin an hang ziek a nih. Chun, an hi zingna tieng tiem zawm ka ti e. Kan Pa Hrite kum 82. Nuhmei pali nei a, chuonghai chu Ruoltinkim 2023 khan ei lo ṭhe a. Lailunghnem 1981. Hnemnu chun Ramengmawihai an ni nih. A nau nuhmei pahni, nau pasal paruk a nei bawk a, chuonghai chu tiem lang ei tih. Laltlunglien, Lallawmsang, Hranglienkhum, Hmingthienghlim, anni thi kum hi, Hmingthienghlim hi tarik 16, thla 4, 1978, Lalzarmawi, ni 7, thla 7, 1987, HK Hlimpawlthang, Lalkhupthang, Tlangmawivel. A Pathien Isu ropuizie, a nauhai hminga a tarlang a. Ni 12, thla 4, 2023 hin thonawkna ṭha lem chang ding le chatuona hring zing Pathien Chatuona hring zing dingin, Pa Angsung Thienghlima thlamuong takin a mi lo chawlsan ta, phuntu a nauhai ti kha a na, khang kha an pu le an pa a nih a, a dawt ei hang tiem ding. Chim lo kan naupa, Mister Donasia Lalṭhuoisang Pangamte, pieng ni, ni 20, thla 9, 2008. An nuiri le hmel mawi, a mi sukhlimtu le dawt taka kan lawm hnawk naw laiin, ni 13, thla 3, 2009 hin, hripui leia thina um ve ngai ta nawna Pathien Angsung Thienghlima a mi lo chawlsan ta. A pa HK Hlimpawlthang, a nu Tlangruolkim, khang kha a nih a. Chun kan dit lai kan naupa Mister Paul Rozarlien Pangamte, kum 8, pieng ni, ni 23, thla 8, 1997. Dawt le hmangai taka kan makhai maw. Khanghai khang tiem lang ka ti e. Khawngsingpui thlahai, a pasal Hrangkhumṭhik, Zaneiṭhieng, Chawngsangvung, Lalrawnkim, Rotinkhum, Lalramngai, Ngamṭhazing thla, a pasal Thanga Ngurte, Upa Keneikhum, Zasangkim, Ngamṭhavung thlahai, a nuhmei Hrangthankim, Zatawnlien, Rozading, Lalpienghun, Lalruoivel, Lalzam, Lalzarmawi, Lalsiemkim, Upa Rochunghnung, Lalthuthlunglien, Zatlingpui thlahai, a pasal Tlangnuomthangṭhik, Zairemthang, Rohngaktling, Zathangphik kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Aw Lalpa kan Pathien, vawituk hun ṭha tak